Mitta sampadaṃ agamma yoniso vippayuñjāto, vijjā vimutti abhibhavo sabbameti na labhati. Ecche tiris pollat ayojon gojje Danattam Subho Kothin Sibor Danor sobabot tubo oye sot dhormo pran dayok dayika upasok upasika brindogono sidu di ekkan hoda batta hobar akkedi. Bego age mui Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddhor udije noto sire bondona gorongor. Ebong sei loge tar dirgho 45 bojor song Debomaniyor hito suk mongolotte je dhormogan bili di jeyegoi, sei suakkhato Bhagavato Dhammo, sei dhormoganor uddisse mui noto sire bondona gorongor. Ebong sei loge tar Onuttor Punyokhetro je Bhikkhu Sangho Supatipanno Bhagavato Savaka Sangho, jei Sangho soho, otit Sangho soho, bortomane Sroddheyo Kushalapriyo Mahathero Bhante, Mizoram Bhikkhu Sanghor bortoman President soho, uposthit Sroddheyo Ratan Jyoti Bhante, somosto bohutittun tubiye Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Sangho sidu noto sire bondona gurinei guri, ecche ei Tujong Hulo adamot totha aro baro adamottun tubo oye doj bab bhei ma bonune sidu mor jonmo jonmantore tubiye danomoy, silomoy, bhabanamoy punyo rasi bitoron gurinei guri di ekkan hoda batta hobar lai argani gorongor. Ecche bohut dinor ton dhurinei hadoni guri guroi hono rokome hi hoide bacche thakke thakke ecche dinno phire ani parila. Haje goda Tujong Hulligune galla hellettun dhurinei, galla hellettun dhuri monot hi hoide utsob ikko anene ani, monanot ikko sroddha anene ani je tumi ei Kothin Sibor Danor onusthanan sompurno guri jalloi. Galla hille tumi ajar bati dan goccho, dhormo hoda sunno, te hi hoide benniyo dhormo hoda sunno. Galla hille je hi hoide ajar bati dan goranat ba ajar bati hitte angai, hitte dan gorai, se belai hille Sroddheyo President Bhante tomare bhangi di. Te ebong ki benniyo tomare Bhante oi hoide sangadik dol dol dhormo desona gocche. Te hono belle digoror pala, je nahi tomar begottun bej dar hocche je jinissan Kothin Sibor Dan. Ei Kothin Sibor Dan bacche thakke thakke tomar sidu hono lumi logi, tumi hono senore hi hoide monor ullase guribar ekko sujog pela, guribar ekko somoy bo pela. Haje senotte sei Kothin Sibor Danor pala jokke nahi gelogoi, danor pala jana poredi olode dhormo sobar pala, dua ede dhormo desonar pala. Agedi edu onek palla dhormo desona gocchonge mui, tobe te kunuyo iyede dhormo desona goribar sujukko sroddheyo President Bhante dilo, hub mui Bhante sidu kritoggota gyapon gorong. Jehetu Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddho hoyede, "Sabba danang dhamma danang jinati." Jodokkani jinis padi dan goribo, se jinis padigenittun bej dhormo danan olode begottun bej dangor dan. Aje senollai ecche ei Tujong Hulo adamor bujo hije sikkito manuj, moholor manuj, ecche hi hoide dej songsar dekke manuj tumi ago, toma sidu di ekkan dhormor upodej dibar sujukko pana, e mane more mui sangadik guri sobhaggo mone gorongor. Tobe dhormo desona bhantegune je gore, guri, bhantegune je dhormo desona je guri, dhormo sobhat hodo somoy dogondone milileyo hudukko dayok dayika agonde, dhormo hoda sunibar sujukko no pan. Otoso dhormo hoda jokke nahi hoi jai mujungot than, hintu dhormo hodagani sunibar sujukko tara no pan, dhormo hodani suni no pan. Oi dinne ekko hi hoide galla balla samok sidu sidu ekko holo para. He se magana magana faltu hodani sunne hi lab honne obode ai. De. Magana magana se faltu hodani honne hi lab, se hoda honne obode ai. Sini magana suni tene hi lab honne obode ai. Jinissan hi, ami judiyo ba dhormoganore patta hom di, hintu asole prokrito bhabe ekko manuj suge din japon guri parede, suge santiye din hadei parede olode ekmatro dhormoganor gune, dhormoganor teje. Dhormogan judi tattun judi thai di oi, tar ontoror moddhe judi dhormogan judi thai di oi, punyogan judi thai di oi, tahole se byoktibo te antorik bhabe dukko bhog no gore. Ebong je manusso sittobor moddhe punyo chetona thai, punyo sompod sompadito thai, sei manussor bo te, hi hoide, Kayik bhabe bhogo sompottir khetredi ei manusso jibonanot jotokkon porjonto thebo te senokke dhoronor, hi hoide, jatona ekka hom pai. He, punyo sompod judi thale maran. Haje senollai, judiyo ba ami gurutto no dileyo bote, gurutto manuchchune no dileyo bote, suk dugor muloto haronan olode se jinissan. Jigunottun punyo sompod bej thai, igune suk pan. Jigunottun hi hoide, ortat mane kayik suk pan nei ai, bhogo sompottir sukkuni pan. Jarattun nahi sei iyani hom thebo, punyogani hom thebo, itara duk hotte ekka bej guri pan. Jemon mui tomare hoi dong, tomar onyo baro hoda bad do, duro dino jeyo, tomar Tujonghul adamanot so. Tomar Tujonghul adamanot onek jone, hi hoide, mane, ei simittoi jukkeliye ghor tullon. Onek jone degon ole hi hoide, bajo ghorani pojjonto juri para no jar, gajo ghorani pojjonto juri no jar. Ago jugot do tiris pattiris hajar tenga loi ekkan dol gajo ghor sara, ekkuno ser pach lakh tenga lage. Ekkan hi hoide, gajo ghor sa dole guri sara gotto seleyo. Haje senollai, manje building tulibatte ami gajo ghorani pojjonto juri no pari, tar iyenot do ekkan mane sa puribo do, haronan hi? Tar ortho mane olode amattun iyen bujo puribo de. Jara ago jonmot sangadi guri punyo kormo gojjon, danadi punyo kormo sompadon gojjon, sei manuchchune tara ei bortoman jukkot ekkena hi hoide ama darane san san guri hadon. Jara ami sei jinganibot punyo adi kormo sompadon guri no pari, sei manuchchune ami kono bortoman jukkot ei hi hoide dingi sak no bujile batte no per, hola tun no bujile batte no per, het no golle batte no per, jum no golle batte no per. Te ikkunu iyanot ekkan jinis amattun patta lo puribo de, ekkan jinis amattun hobor lo puribo de olode hi, tar main jinissan ami asole manuchchune prokrito bhabe suk je hi hoide punyo darai suk je pai, iyen ami hobor no pei de se asole. Punyo darai jodi ami jodi hamakkai punyo darai suk pai de se jodi ami jodi hamakkai jodi hobor pedong, tahole hobor pene ben no gorana mane hi aro? Hamakkai guri gode gode nijo sittobore songjot ragene rage. Benne di boro sorot diyo, President bhante tomare hoide de hedokke dhoronor. He, sabba papasa akaranang kusalasa upasampada sasitto pariyada panang etang buddhanusasonang. Ta je hodagan hotta batta hoyo, iben badi guri ole iben ekkan lamba suguro hoda batta. Ikko badi sobdo oleyo, sibenore ami dole guri jodi bujibala jodi sei di oi, sei dogo dogo jodi achar acharon jodi guri pare de oi, dole guri bujine buji, tahole ikko manuj ta jinghanigan onek kichu poriborton guri pare. Onek kichu poriborton guri nijore nije dugottun hulot tuli pare, dugor pai sorattun hulo sorot tuli ni paregoi. Otoso dega jaide ami ta poreyo edok bolla ola hiyede dhormo hoda sunotte, hodatte hodai. Hodatte hodai. Edok bolla ola hiyede dhormo hoda sunotte, tirik bolla ola obo. Tirik bolla mane tirik bolla hodok, belle ek bolla, benne ek bolla, belle do homedi at least tinno bhante do lecture gotton. Prottek kothin sibor danot tumi tin bolla, tin bolla, tin bolla, tin bolla dhormo desona sunibala sujug peyo. Tin bolla, tin bolla mane hodok, tin tirikke hodok, tin tirikke hodok. 90 polla olo tumi dhormo hoda sunotte tar mane. O, tin tirikke 90 polla olo tumi dhormo hoda sunotte. Tar mane onek jone hiyede jara jara amol dinedi sunibar hoda batta amol dinedi sunyon. Igunor moddhe onek jonor proti poriborton noi, obodan obossoi ei jebogoi. Ta aro onek jonor hi ebode aja nei, hugunor aja nei hobor po. Hugunottun se dhormogan bujibar aja nei, sokke jugot, agedi jugot, ei iyot 10 polla, 20 polla song, tokon dole mobile no elo. Sokke manuchchune ta pore dhormo, dolero dhormo da suni no pan. Hiya? Hoda hode oi de, dagedi jibe age sibe loi hoda hode, bhante bo hi hoye hobor no pai de. Indi hi hoide pajaradi manuchchunore sade, bhante bo hi hoye hobor no pai de. Ai kuno aro sittun baj hi hoide dristabor jug ikko ecche de hi? Hei mane bana mobile sippe hoide. Mui ekkan jinis ama honge bujjoni, bortoman ne ekkunu kodai. Mobile ani hitte loi, iyeni ami hobor no pei. Mane onek jonore dega jai de, benjeri borot dekkonge. Benjeri borot dekkonge, ende se iye mane bande dagi hoto dol dol hoda hoda mui hongotte, are eto dol dol dhormo desona soler. Hoyek jone dekkonge mobile-o WhatsApp-o chatting gotton. O babba re bab. Oye bujedi, hoyek jone ekbare mane chatting gotton mobile-ot. Mui hongotte eto mane hedokke mane iye obhaggotti, eto bhaggo harap. He, danottom subho kothin sibor dan. Sei kothin sibor danot mane dole guri dhormo desona sunibar sujukko no pelo. Dole gurinei te hide songho danor sujukko no pelo. Dole gurinei Buddhore bondona gurinei dole guri Panchashil lonei loi, dole gurinei getigonor uddisse punyo bilei dibar sujukko te no pelo. Hiya? Jen neta, jen loi te uposthiti thebar hoda batta monasik bare. Sei monan tar uposthit nei. Monan tar berar loi. He, monan tar berar loi. To tahole, sanye dhoronor jodi ole malen, bana ek bojor guri bunge thai noi. Buddho pujo jemon prottek boye hi hoide tomar jemon maje maje Buddho pujo oi obo do. Prottek Buddho pujo bangene dhormo desona dhormo bhante boje je guribo. Ije guri sob mone mone. He, daily dhormo desona, dhormo desona, dhormo desona, dhormo desona. Manuchchune ami onek kichu advance obar hoda batta. Hintu je oi no parir. He? Ekkan hoda olode hi horbo? Ei Swami Vivekanandor hoda ekkan agede de, sikkogor obab nei. Satro bo jodi ready jodi ole malen, sikkogor hono obab nei. Are tui sikke nature-anot tui buccho na pebe. Tui jodi hamakkai de sigiye jodi ocche oi, prakritik-anot tui sikke loi paribi. Sigiye jodi ole. Ar jodi sigiye jodi no thele malen, tahole mastor theleyo sigibar hono no thebak, manuj no thebak. Jodi hamakkai de prokrito bhabe dhormo, jodi ami jodi sigi pattong, dole jodi bujile pattong, tahole ami amar beboharani, amar sal solonani ittume jaro difference olun noi, ittume jaro amar hide sukkon ayetto olun. Hittei? Mui barbani, barbani manuchchunore ekkan hoda honge. Jodi hamakkai jinghanianot jodi sukhe santiye jodi theballa jodi mone hole mane, tahole sei manuchchottun hamakkai gurinei punyo sompod dorkar oi. Sei punyo sompod jodi ayetto jodi guribatte jodi mone hole, punyo sompod jodi hamebar jodi mone hole, tahole sei manuchchottun prokrito bhabe pap, prokrito bhabe punyo hare hoi. Ei jinissan hoboran pana dorkar oi. Se manuccho sokkeyoi hobor pebode, te jodi ejanye gurinei dhormo desona dole guri jodi sunade oi. Are dhormo hodayo no sunibi, ei boi buttogun no madebe, dhormo hodayo no sunibi, tahole tui bujibi hi gurinei ei bana sunyo hodaloi dunye berebede. Sunyo hoda loi bana bana hide dunyo bere do, pholona bile pare de, dogonan bile pare de, omukkon bile pare de, somukkon bile no pare de, ei bana sindole jabe godi. Sanye gurinei pare pare, no pare no pare, pare pare, no pare no pare, ei janye guri jabe godi. Are onnanyo manjottun janye guri gyan buddhi age, toro gyan buddhi age, tor nijosso gyan buddhi gyan tui hamot laga, hamot lagene lage, tuiyo nije nije sik. Jigune hono upodes goron, jigunottun tui poramorso lor, othoso igunottun huttur porjonto dhormor gyanan age, tara huttur song dhormoganoro hobor pan, iyeno tottun ekkan hoboran lo puribo. Ar je senollai sei jeno dhoronor jibettun nahi tottun, jibettun tui poramorso lobe, ibe jodi taro jodi dhormo gyanan hom jodi thaide oi, tahole te tara prokrito bhabe ajol sikkegan ba hi hoide right pottan te tara degedi jando noi, degedi pattogoi noi. Aje senollai olode proyojon oi di, dorkar oi di olode edokke dhormo sobhat bole dole guri ekka hando guri dhormo hodane suni tana. Hittei bhante une tara onek jone hon, onek jone to sunung ba bhante jommo dhormo hoda jane. Te dhormo hoda jane se goppan pebatte dhormo hoda no hoi dise ami, bujjo? De, mane, o bhante dhormo hoda jane de, se goppan pebatte ami dhormo hoda no hoi, ami dhormo hoda hoide olode tomare sikke dikke hoi dibe lai. Orthat tumi ekka hiju sigibe sujukko jate pa. Hiya? Ami degi de tumi muge hoi giritti gotte somoyot mokko palabatte, hi hoide dine rede je hamor je goror, eto besto somoyot to nigile ne nigile, hi hoide tumi idu ejor dhormogan sigibatte, ei senotte tomare hiju ekka sigibar sedi ami. Jahate tomar hi hoide se tomar poribar salana hamano continue sole. Ebong sei loge jahate tomar ei iho jibonor ebong poroborti jibonor sukkanotteyo jahate hamorot dole guri oi. Sei sukkan jahate tomar sidu eje, sei uddeccho loi nile sei hoboran tumi jahate po, ei sei uddeccho loi ami dhormo desona guri di. Muloto jinissan olode dei. Aje senotte, sroddhaban sroddhaboti dayok dakko, bosok bosika brindogan, ei je tumi danottom subho kothin sibor dan je golla, ei je danottom kothin sibor dan gojje de siyot onek polla hi hoide iyottun, ei mon sobottun darene dare onek bhanteye, onek mohapondit bhanteye, toma sidu ene je sei kothin sibor danor, kothin sibor dan golle hottoman punyo oi, iyen tomare dole guri bekki guri di jeyon doi. Onek jone tumi hobor po, hoito onek jone hobor no po. Honna na hobor no ebak, jara dhormo hodane dole guri suni no pan, igune hobor no ebak. Hintu jara dole guri dhormo hodane suni peyon sokkene, igune je hobor pebak gode gode, gode gode. Jinissan ai de. Aje senotte mui se hoda batta hobar lai no jem. Se kothin sibor dano bele mui hoda batta hobar lai no jem. Mui tomare ekkan judo hoda hong. Judo hoda olode hi hor o? Mui jibe nahi gathabo hoyong, mui bana se gathabo lecture gorim tomare. Se gathabo yo tomare bang dibar lai semme. Se gathabor moddhe olode jeben ekkan hoda, mitro sompodor hoda batta hotte. De, mitro sompodor hoda hotte hotte, mitro sompod mane orthat hidokke dhoronor mui tomare hong, sompotti, dhon sompotti, dhon sompotti. Ami sadharon manje dhon sompod ortho bujidi, bujidi olode hi tenga. Tengagun. Ecche hi hoide jaga sobin, ei jinissanore bujoi. O? Bhogoban Buddho dristikonottu jodi ami jodi bijire sei, jodi ami jodi Tripitok Sastror ulle jodi sei diya degibonge, sompotti olode, jemen, jongom sompotti age, sthabor sompotti age, ei hi hoide ongo somo sompotti age, onugami sompotti age, jinissan ai. O? Jemen hoidakkani olode ei mottun bui age, bui age, ecche hi hoide, mor hi hoide, building age, gari age, ghor age, bari age, iyenore sthabor sompotti hoi, jini ekkan jatto no sattai. De, aro hodokkani olode mane ei jemen ecche tenga poije than, sona rubo thai, noni? Sona rubo tenga poije, iyeniyo sompotti. Asare asare ek dagi hi hoide, mane mastor babu, doctor babu honne bo, mastor babu, doctor babu, iyeno ekkan sompotti, ongo somo sompotti oi. He jidu jai sidu jai ta pune pune, ta sompotti gen ai de. Arekkan sompotti age olode onugami sompotti. Mane je ubon olode nijor hegano sompotti noni, ongo dokke, sorry, ongo somo sompotti olode jemen ecche mokko, pobo, mokko gunai. Ho sabaguno naki ek babottor sompotti. Arekka olode onugami sompotti, te jidu jai sidu pune pune jai. Jemen, ei je tar mastor babugan pune pune jai. Doctor babugan pune pune jai. Senne ekkan sompotti, jinissan ai de. Ei je sompotti jodokkani nahi age ekko manjor, jotokkon porjonto heyegan, heyeganot nije chan thebo, sotokkon song ei sompottigini manussore dole guri jotton gorai. Iben ekkan porom bondhu. Bondhu somajje bolte olode abodot bibodot jodi pacche oi, siben aro hoide somajje. Bibodot purile jodi pacche oi, se bibodtanattun uddor guribette jodi pele, ibere hoide somajje. Jemen ekko manje bile hi hoide osugot pocche, tenga poije lager, tulo tuliye gotton. Jinissan ai. Te hi hoide ecche bile hodatte hoda, don ele hoda somoy personal byaktigoto tuno tenga poije than do. Ecche tor nangan doi, tor doctor babugan doiyo mane don ele tore manje tenga dibak, mastor babugan doiyo tore don ele manje tenga poije dibak. Jinissan ai, ei sanye don abot bipodottun uddor gore buli ene, sene ekkan mane dol ikko bondhu. Tobe Bhogoban Buddho ekkan hoda hoide hi hor o? Ei pittimir moddhe manuchchuno begottun bej dangor, jibito halor begottun bej dangor somajje olode ma bo aro bappo. Dei, begottun bej dangor kolyan mitrobo olode ma bo aro bappo. Ei ma bo bappo olode tore tara nijor jinghanigan bondo gor dinedi ole tore tarar bek abot bipodtanottun uddor guri anibak, bek bipod abottunottun tore tuli anibak ei ma bappun. Jinissan. Te aro hoide begottun bej siyottun bej aro guruttopurno jinissan olode hi hor o? Sittun bej aro olode ei Buddho Dhormo Songho. Buddho Dhormo Songho. Haron igune tore ma babe jonmo jonme jonmo lobatte sahajjo goron, hintu ei Buddho Dhormo Songho olode tara olode hide se jonmottun uddor obatte sahajjo sombol gore. Aro sitto bej dangor se dangor doromoro sompottigan oide olode ei sittobo. Sittobo. Je manuchor sittobo moddhe hoj hojora bej thai, igunor hajor sompotti bej thai. Jarar sittobo sangadik porikkar pon thebo, igunor se pon sittobor moddhe punyo sompot bej thai. Je manuchor monane omohodo guri hajor thuboi, ei manuchune dugot poron. Ei je manuchune punyo bej guri thubon, ei manuchune tara sugot poron. Ei senotte begottun bej dangor mitro hoide olode mitro sompot, senotte bujeyede olode ei punyo hormoganore. Bujjo? Ekkan ei Bosal Sutror moddhe Bhogoban Buddhor ekkan hoda ullekh gojjede olode, te hoide, ikko Brahmone bujjo ni tare hotte, ei Kasi Bordase hotte, tui hoide Bosal hotte tare, Bosal. Bosal mane English-odi outcast hoi. Changma hodadi hi hobo hi jani, Bangladesh sondalo hoi ai. Sondal hoi ai. Mane ekdom hino jat. Oi ama Changma-une bo honno bo agede, tamul kuttile bile honodonne sandalunore. Ha? Se dungagun no se abar se sandal mane sigun jibe bera sigon jat, niso jat, hino jat, jigun mane o-acharon, be-acharon goron ai. Senokke doronor. Jigunor achar acharonani moti goti thik nei, enokke doronor onore bises guri mane bujoi di. Jemon hugunore hoi, Bhogoban Buddho te hotte, honukkugunore hoide se Bosal hoi, tui more Bosal hotte, Bosal hare hoi, hor hoi, Bosal hoide olode, je manuccho hingsuk, omohodo rag, manjore sangadik guri hingse gore, doye meye hoda sobai nei. Edare hingse gore, odare hingse gore, edare thakta gore, odare thakta gore. Hono ekko manjor proti tar doye meye nei, omohodo rag, omohodo huttiri. He, omohodo boro sosra hoda hoi, omohodo manjore sochchai. Ekkayo haro jonore mane te hede goman no dege manjottun, bana bojongan degede. Ei, sigunore Bosal hoide, sigunore hoide sondal. Aro sondal hare hoi hor na ekkatte. Aro sondal hoide olode, mane sondal bolte hara manuccho nai. Bujjo ni? Je kormogani, manucchune je kormogani guri guri se goronar phole tarattun norogot ja pore. Aro hoide senokke doronor hara manuj hoide hagonor hugunore hoide, jigune poran bola proti doye meye nei. He? Ei posu pokkire ai de, posu pokkire doye meye nei, nirdoy bhabe doye meye nei gurinei hotta guri paron, mare pele paron, sit porane bade mare pele paron. Ei, sigunore hoide senokke doronor bujai, sigunoreyo sondal bujai. Aro sondal bujei di olode hidokke hugunore bujai sondal aro? Hudummo getigunor mokkunore, somajjegunor mokkunore, prolobon degi dugai, mide mide hoda hoi hai, mon buli dugai, tara jodi bojong acharon jodi gorile mane, ei se mitrodrohi, hotte de, ei se mitrodrohigunoreyo sondal bujai hotte. Se mitrodrohigunoreyo sondal bujai. Aro sondal bujai de olode dole guri hei de pare, habor sugore, bade habor sugore hai. Bade habor sugore hene hei oi, hene hei o. Buro ma bapunore patta no de. Buro ma babore rini no sai. Buro baba, ma babore ela ela gore. Ei sanye doronor, he, sanye doronor bap ma sogot no bajeye manuj, bap mare tenge hi hoide no paleye manuj, bap ma unore bana tenga otte pala dama gede bola manuj, bap mare rini no saide manuj, senokke doronor manuchunore sondal hoi. Aro sondal hoide hotte, he, aro sondal hoide olode, judi honekko manje judi ma bore, bap bore, bei bore, bonnore, sorore, sorure mare, pidi, mare pelai, ba hi hoide mare, ba pidi, ba hi hoide mono duk lagede, o hoda hoi, nana babotte hoda hoi, igunoreyo sondal hoi. Aro sondal hoide hagonore, jigun adam bangibar bebosta goron, adamor jigun nahi hol manuj, hol manuchun de, eda hoda undi, oda hoda undi, e hodagan undi hobakkoi, o hodan undi hobakkoi, manuchunore monot, monani bak guri jara nahi duon, monani bak guri duon, igunoreyo bujai hoide sondal. He, aro sondal hoide bole, jigune bana nijore nije bahini goron, atto bahini parbo dur hoide bo Changma-une. Changma-une honno bo atto bahini parbo dur. Hudukko manuj jana ne bana nijore nije bahini guribakke, manje manjor bahini suni no paron, dei no paron. Judi tara mujunge judi honekko manjore tui jodi baini goroj, tui jodi tara jodi mane hi hoide baini jodi goroj hi oi, sokke se manuccho huju muju umbe jar hebo. Ta ekka huktri udibo, piju mudibo. Ei sokke piju mudine jai tai hoda batta hobo. Ei sigunore sondal hoi. Hi, aro sondal hoide olode, manje sidu tui jokke gorba jai re, manje sidu gorba gele mane ebara sotto loi hebegoi. To sidu jokke gorba eba, ekbare mane sidu sotto na tene lube lube tui ene bade habebe. Okritoggo. Bisej gurinei olode de. Okritoggo bola manucchore sondal bujai. Okritoggo bolte hare hoide jibe nahi tara upokar gojje. Sei upokar gojje de manucchore tui upokaror sigiyan no onei boron sar tui upokaror ladi dor. Sara sara hodukko manuj agonne, tarare tui jodi mane ecche tenga poije ba hoda batta di tui jodi tarare jodi sahajjo sombol jodi goroj, monot no ragan. Changma hone honde bo nun habe de, gun gurine nun habe de honde bo. Ei je gun gurine guri nun habanne manuchchunore okritoggo manuch hoi. Ei se okritoggo manuchchunore yo sondal bujai. Sigunore sondal hoi. Orthat ei enokke dhoronor man manosikota manuch, enokke dhoronor achar acharon goronne bola manuchchune tarar sedokke dhoronor hormo phole muri gele naki tara norogot jan. De, tara naki opunyo sonchoy oi. Tara seniyo mane sen ekkan sombot. Je manuchchor monan, je manuchchor monan, je manuchchor sittobo sannyo dhoronor pujora bappo thebo, pujora bappo jibettun nahi thebo, ibe tar ontoranot sei pujora bappo loi te sob somoi manuchchunore se soge rini sebo. Sob somoi songsaranore te se soge rini sebo. Sob somoi arigen ham horoj guribar arigeno te bana senoi degibode. Aje senotte senor phole sei sinta dhara bole te senokko dhoronor ham gore hendelai pabo oi jai oi. Benne bosoro de bhante ekkan hoda hoye de bo monot aina ne tomattun. Mano pubbangama dhammo, mano setto, mano maya. Manuj ase, paduttena vasati ba karati ba. Monanoi olode ak mulim, monanoi olode ogro, yode purbogami, monanoi dangor, monanoi sreshto. Ei manuchchun jittur je olode monomoy, je hono ekkan hoda, je hono ekkan ham guribar akkadi monanoi ekke hoi de se. Je manuchcho hajar mondoi hoda hoi, hajar mondoi ham gore, orthat ei je sondal hoda batta je hongor noni, ei je sondal manosikota loi jibe nahi ham gore, jibe nahi hoda hoi, ei se manuccho, tar pije pije hode dukkon jaide. Ta pune pune nitto dukkon thade, jemen heyeganot loge loge sababo je dokke guri thai, thik sanye gurinei ta pije pije ta loge loge nitto dukkon thebode. Senokko dhoronor manje tara suk no pan. Ei senottei. Te se sompotti ekkan, arekkan sompotti agede olode hi obo? Ei je jemen, umilde do holung mui hodagan ani, tenga poje dhon sompot ecche mok po ere sere ini jedokkani sompotti age, ini hintu asole muloto jedokkon song cheda thebe sedokkon song. Judi muri jai, ei sompotti ini ekkano loge no jai, haje seni onitto sompotti. Hintu ei nitto sompotti jinisani age, jini age, iben olode ei jen ekkan age okusol kormo, sondal manosikota monno je kormogan sompadito oi, ibeni olode okusol kormo oi, ibeniyo hintu esthayi, pune pune jabo. Tui jidu jacchi sidu jabo pune pune. Bujjo? Ar judi, tor judi monan judi pobitro, tale tui judi gom ham judi gorocchi oi, gom ham judi gorocchi oi, sokke se gom hamani tor pune pune jabogoi. Senotte Bhogoban Buddho hoide, onekjon bul manuj agonne dhon sompotti geni, tenga poije, tenga poije soy sompotti, ikko do bottoman jugot bank age o. Ami tenga pele bankot gok horok guri dali oi. Sokke jugot bank no elo. Sokke jugot olode hide tenga poije sona rubo ja kichu thebo, ei mane madit gari guroi thon noi di. Onekjone hoide bul manje bobissote hebar lai, porobortite bebohar guribatte tara hi goronne? Sompotti gare thondoi, gare thole ne je tara je jotton oye, sompotti je somora jeye mone goron, honodin somora no jai. Sei somoye gare hocche jagagan sinno lugi je pare, othoba jokkoi horon guri ni paron, nole rajai hoito suk pele ni jebak, othoba sure se jinissani sur guri nibak. Haje senotte sen prokrito songrokkon noi, prokrito ajol songrokkito noi. Sei sompotti gini tor aji jebar lai ektal sujog age, ektal chance age. Aji no jadi sompotti gini, aji no jadi hingiri nei. Judi honekko manje judi iho jonomot, iho jonomot danadi punyo kormo judi sompadon judi gorode oi, ei je tumi ecche je hiyode kothin sibor dan je gurila, ei je kothin sibor danor loge onekjonottun mone hotte ekka hatta ekko nejang, holom ekko nejang, belet ekkan nejang, suj ekko nejang. Manjottun onekjonottun sunyo debo, suj dan golle bile hi oi? Hi hoide, belet dan golle bile hi hoide, bekkottun ekka ekka mone mone dab oi do. Manje gotte, manje hoda hoi batte, mui ekka hoda hoi battum. Manje buddhi hade batte, mui ekka buddhi hade battum. Manje salak, mui ekka salak odu. Manje ponditto orjon gotte somoyot, manje nang hame batte somoyot, mui ekka nang hame battum. Prottekti manjor iyen ekkan ekkan hi hoide dab dari tai. Haje sen lai, sei dab dariyanor onusare guri tumi ecche ei dinnobo jotokkani din benjettun duri nei. Jedokkani nahi tenga poje hoite, tenga poje hoite jinis padi dan gojjo, ei jinissan hintu onugami bekkani. Bujjo? Iyeni hintu mane pune pune jabo, jedu jeda sat. Jedu jeda sat iyeni bekkani pune pune jabo. Ei je ei jabadu, indi committee manuchune dagi hodonne, bile omuk tarigottun duri somuk tarigot, kothin sibor dan obo, kothin sibor dan obo, o, bap-bei ma-bon lok, dayok dayika lok, Bap-bei ma-bon lok, ejo, ejo hamot, ejo hamot, ejo hamot, ejo. Ei je hamotte hi hoide hamor je gora jar, ecche iyen gora jar, ubon je gora jar. Joto kisu gojjo, hodo jone mane bile idukkun tenga de puribo, odokke dhoronor gora puribo, jodokkani nahi gojjo. Ei sini jaboto hoda bekkani hide kusolo chetona loi, kusolo kormo sompadito oi jeyegoi. Ei kusolo kormo loi, kusolo chetona loi, kusolo kormo jokkene he sompadon goribo, sokkene sei kormor pholani manuchunor pune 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 jai. Ei sini ajol sompotti. Mitro. Bujjo? Mitro sompot hoide senore. Sei sompottigen iye manje, manjore bipodottun uddor gore, abar bipodottun rokkonabekkon gore. Sei sompottigen iye manjore dukkot jattun hi hoide uddor gore. Dugot puribe, norogot puribe hormo phol judi thele ba norogot no jene no je, norogottun hi hoide tarare tuli ane. Ei mitro sompottan judi thele malen. Ei senotte Bhogoban Buddho hoide hi? Judi dan kormo judi gora di oi, punyo kormo judi gora di oi, ecche ma bore seba gotte somoyot, bap bore seba gotte somoyot, bhikkhu sromonore seba gotte somoyot, jidukkun tenga poje horoj jan, igun horoj ekkano noi. Jemen, ecche hi hoide, kothin sibor danotte tumi committee manuchchune tenga poje je tullo, mane hudukkun horoj gelak, hudukkun hi, edokke ekko mane sobdo ekko eje. Hintu asole muloto horoj noi, joma si oyon de. Bujjo? Ecche tumi Tujonghul adamottun je gor bane, gor bane je tenga tulo oye. Gor bane je tenga je tulo oye, jidukkun tumi tenga dan guri paccho, jidukkun tenga bojjo, jidukkun tenga do, ecche aro hi hoide hellettun duri je tumi je tenga poje je dan goror, ba ecche hi hoide bhikkhu songho seba pujo guribatte je tenga poje dan goror, ba sei loge aro hi hoide tomar ma bap, ma bap bore atte iye borjonore seba pujo guribatte ba tarare palebatte je tenga poje je haduni goror, horoj goror, ei tenga poje igun jabotiyo hoda bekkani tomar puropuri hi hoide saving bank-ot tumi doromoro oi jeyegoi. Hune hune jabo jidu jada. Eini horoj chattabo, igun ikkoyo horoj non, bekkun joma olakke. Ek jinganit jidu jada sat, se tengagun, se sompottigani bekkani tumi gode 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 lab guri paribagoi. Gode gode pebagoi. Ei sompottini aro emen dhoronor dhormo sompotti, emen dhoronor hajjo hudi sompotti, hono sure, hono rajai, hono projai, hono jone hari nibattang noi. Ei, mone hole hi hoide, mone hole mane hi hoide borbolo hi hoide ghor sini purikkoi. Agedi bo suno je do Honsonot bole iye borbo benebe hattol bile sini pojjonto diyo. Suno je debu, mone hole sen bab boiye dejok. Tar porediyo hintu ei jedokkani nahi ede ei jabot tumi punyo hormo gojjo, iyeni ekkano hintu sini jedo noi, aji jedo noi, hono jone sure sur guri nibattang noi. Abar aguneyo puri jedo noi, boyereyo uri jedo noi, pani loiyo baji jedo noi. Hune hune jabode jidu jede sat. Aje senotte Bhogoban Buddho hoide senotte ei mitro sompot, mitro sompot olode hide jukkol gorana. Mitro sompot mane gom mitro, bojong mitro. Oi polim je hodan hoidung, igun olakke bojong mitro se, bujjo? Sini jodi tomar jodi nijosso jodi hi hoide chetona moddhe, ontoro moddhe jodi thai de oi, sini pelei do. Karon sini duk lagebo de. Ar jodi gom sompotti jodi thai de oi, ecche dano sittobo jodi thai de oi, dhormo das unibar sittobo jodi thai de oi, agede mui tomare hi hoyong idi, tomare agede hoyonge mui, jodi sittobor moddhe jodi hi hoide dhormo hoda suniber dappo jodi thai de oi, sen ekkan sroddhar lokkon se. Tar mane monore tattun sroddha age. Dhormo das unibar mone hor. Dhormo das unibar mone hor. Sroddhar lokkon. Bhante soramonore dorson guribar mone hor, sebar mone hor, mondiro jebar mone hor. Sroddhar lokkon. Sen ekkan sroddha hotte de se. Ar jodi tui jodi se sroddhagan se jodi madi jabi docchi oi, ei sot bojjo olo sokkene. Senottei dhormo das unibar jokkene mone hoi, sokke dhormo das unona, jokkene mondiro jebar mone hoi, sokke mondiro jana, bhante unore sebar lai mone hole bhante unore sana goi deni. Dei, gom hamot deri no gorai, bojong hamot mone hole deri goro, osubide nei, hintu gom hamot deri no gotte. Hiya, gom hamot jodi deri jodi goro hocche oi, ek pola, di pola, tin pola, soi pola gotte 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 jare di, olossota duri jabo goi di, alsiye duri jabo goi di, sokkene tui obbes are jebegoi. Obbej are jebegoi, mondiro jana obbej, dhormo das jana obbej, punyo kormo gorana obbej are jebegoi. Sokke nijere nije sittobo olode emen ekko biji bicche sitto, emen ekko songsol sitto, prottekke manjor sittobo ekbabe sthiti no thai. Hakke iye neja, hakke ubo neja, hakke neja, hakke ubo neja, haje se no lai. Ei dokke dhoronor bijol sitto, biji bicche sittobo ekkete diguri thoi horana hajen honodin sombhob noi. Sen ole tare jokke nahi punyo chetona o jagode, sokke tare punyo guribar sujukko dena. Punyo kormo guribar sujukko dena. Sanye guri guri ikko manje te hide punyo sompottigan barei pare. Bujjo? Gom sompottigan barei pare. Punyo sompot jodi barade oi, tahole mone rede tui ikko gom somajje ikko piyoj, gom bondhu, porom bondhu ikko piyoj. Ami do edara odara somajje juri, edaloi odaloi somajje oi, hintu asole prokrito somajje oi olode jodi punyo kormo jodi totto jodi thai de oi, ei se somajje bo, se sompottigan olode ajol sompotti, ajol somajje sibe. Dei, ei se hi hoide kusolo kormo somponno loi, kusolo kormo sompotti jokken agi thebo goi, se lokkene ikko manuj, tattun okte okte hi hoide mondiro jebar mone hoi, okte okte tattun dhormo hoda sunibar mone hoi. Ei je dhormo hoda sunibar sujukko panai asole ikko ago jonmor ikko punyo phol. Ago jonmor ikko punyor phole dhormo hoda sunibar sujukko peyoi. Hintu bortoman jugor osongskarik sittor harone tui hi hoide dhormo sobabot bone boiyo tui dhormo hoda suni no gor. Iben tor ekkan ui hon jonmor ekkan mane songskaror harone. Dhormo hodani dole guri suni no pare. To tui jodi sen ora jodi tui jodi dole guri dhormo hoda jodi suni pare se oi, se dhormo chorcha guribar sujukko tottun ikko ei jabogoi. Dhormo hoda jodi sunile dhormor mul saran paide. Dhormor mul saran jokkene pebo sokkene se manuchchune tara dhormo chorcha goron. Dhormo chorcha gorana mane olode dhyan adi chorcha gorana. Benne ikko bhante tomare hoide sunnonge se hoda, tumi sunno na no suno? Bhabana gora pore hoide bodo tun mukto ode. Benne ekko bhante ye hoda sunyo niya na, na suno. Ha? Tumi mujungedi gune sundile yo, pijedi gune hamakkai no suno. Mole guarantee dine hom. Pijedi gune no suno ne sin. Dei, pai gone ai. He. Pai gone mana sunibe ekka mui ebbere bichona guarantee dine hom no sunibe ekka sin. Ei hitte ole mui dekonge motto proof age motto. Mottun proman o age, mobile sibi sibi royon na siyen, sat gocche de siyen. De, mottun ebbara proof age loge loge. Suno tomare hong mui de. Benne bhante bo te je hoye, hono ekko Buddho ba hono ekko bhante ye na, te naki mane boyot no paide dan gurine guri nirban peye de. Hitte hole Bhogoban Buddho se hodan noyo hoi do, hene hebo. Senotte ei dan kormo loi, punyo kormo loi nirban oi no pai. Jodi nirban jodi pebatte jodi ole mala tattun bhabana yo gora porede. Se yo aro ei tei bhabana noi, bidarson bhabana golle te nirban odi. Bidarson bhabana loi yo olode nirban odi. Senollai olode jinissan hi kusolo kormo jokke nahi ikko manje guribogoi, se kusolo kormo loi te sujukko pai, bhabana kormo guribar sujukko pai. Ei se sujukko penebe, se sujukko durine duri se manuccho jodi ta jodi jog sadhona jodi gorede oi, bidarson sadhona jodi gorede oi, sokkene hoide sei bidarson sadhona gurine guri solokkene sei manuccho sokkene hoide bidjar odhikar lab gore guri sokkete. Bimukti, biya bimukti, abhibhavena hotte. Bujjo hodagan? Sei bimuktir bigyanan, sei bimuktigan sokkete, sei bimuktiganor malikotto lab guri paredete. Ortat nijore nije mukto guri guri tuli parede. Je manuccho punyo sompot dol thebo, mitro sompot, somajje sompottan dol thebo, se manuccho se mitro sompodor harone, sei gom somajjebor harone, ortat punyoganor harone manuj ebo, manuj eneye dhormo chorcha guribar sujukko pebo, dhormo hoda sunibar sujukko pebo. Sei punyor phole manuj obo, manuj oneyo dhormo hoda sunibar sujog obo, dhormo hoda suni suni, dhormo chorcha guri guri, dhormo chorcha guri guri nirban labh guribar sujog obo de sokke de. Ei se hodan Buddho hotte. Ei hoide sen olai sabba metena labbhate. Ekko manuj sedokkene tar jodi moitri sompod jodi paide oi, tahole moitri sompod tar jodi dhormo jodi thaide oi, tahole sob kichu pei jeyegoi tai. He, jinganenor moddhe tar sob kichu pei jeyegoi. Haje sen olai, he, ecche hi hoide Tujonghul adabor soddabar soddaote dak dak upasok upasika brindogon, tumi jara jara ecche ei danotto, kothin sibor danotto boyogi, ei kothin sibor dan gurile mane jettoman naki punyo oi. Haje na, ei ami jodi hamakkai mane Tripitokot jodi ulle di oi, Tripitokor moddhe no thale obote, Encyclopedia of Buddhism nange ekko boi age, bujjo ni? Ei sot ekko Kathina Anisangsa nange ekko boi age, chapter ekko agede. Ei se Kathina Anisangsa chapter bot Nagito Sthabiro, Nagito Padana moddhe Nagito Sthabire jebabe hoye hodagan, kothin sibor danor hoda. He, ebong Sikhi Buddho jebabe hoye hodagan, Gautam Buddho jebabe hoye hodagan, sini jodi hamakkai di oi thale, tahole ei kothin sibor dan mohoti punyo, birat punyo. Tobe je hono ekkan hoda monot ragiyo bujjo, je hono ekkan hoda ami boiddo noi ye. Tumi jodi osukke gune, mui degonge osukke gune, boiddo gune jodi gele mane, jai lage bekkani boiddo gune goron, amane bana nisi degri tele goi odi. O, hegan goji dile odi, jarile jaruk, phun dile phunuk, jen goto sacchen tar bepar. Amattun hissu gora no pore, monan dileyo osubide nei, monan no dileyo osubide nei. Ja guribo, boiddo ye guribo. Ami hintu sanye jalanor noi. Bujjo? Tumi amai de bana ela present di lagi. Eh, Buddho sidu ekkena dorson guri lagi, na, sindole hono hojok hojak nei. Tor ontoranno tor dorson gora poribo de. Ei punyo kormo sompadon gotte somoyot, punyo ham gotte somoyot tor monanloi tor present tha poribo, monan tor iyot uposthit tha poribo, monan tor iyot bortoman tha poribo, monan jokkene tor thebo, se monanloi sroddhaloi tui jokkene hi hoide ei dano kormoan guri paribigoi. Ei jabot 30 polla olo tomar domot kothin sibor danotte, aje se 30 polla moddhe moddhe jodi ekbaro jodi tumi jodi egamone egasitte jodi guri paro hodi oi, tahole mone gorbe de tumi hub bhaggoban. Ei kothin sibor danor punyo pholan toma sidu ei jeyegoi. Te sei kothin sibor danor punyo pholan toma sidu senokke gonne haje ei jebogoi. Jodi tumi jodi egamone egasitte jodi guri paro de oi. Eh? Te ei sei jodi tomar hide sei punyo sompod ecche kola guribagoi, hille kola guribagoi, porse kola, bobissote diyo tomar tanare. Esanni gune guri guri jana dorkar obo, bujjo? Punyo kormo gotte somoyot monanore ullo jabot no gore, monanore benga honga no gore, egamone egasitte punyo kormo sompadon guriba, jahate iho jibonot, iho bortoman jibonot moge hoi giritti gotte somoyot, ghor songsar salade somoyot jahate tumi hide nijere nije sugi ekko onubhuto guri paro para. De, jahate suk ekkan mane onubhob guri paro para. An haron manjor olode tenga thadok, no thadok, bai jodi mone ole ami mone ole goriboi. Amar jodi sittobo jodi mona jodi suji ole, mona jodi sugi ole mane jedu tedong sat sugi thebong. Bhogoban Buddhor ekkan hoda olode hi hobor go? Ami manuchchune bhulo harone ami baredi suk togedi, hintu ajole sukkon ontoranot. Baredi noi, hono hitte noi. Ami senollai ei tenga poije dhon sompodot ecche hi hoide oi rong dongot ba powerot, eh, ba hi hoide ecche mane powerot inittun ami sukkon no pebong, se sukkon pebong ontoran santi judi ole mane. Judi tor judi ontoran judi santi judi ole mane, tui je suge thei paribegoi. Ar je senotte sei sukkan jahate tomar ontoror moddhe lab oi, senolle borabor, borabor punyo chetona ragiba. Hajar chetonaganore, hajar sinta dharaganore jaga no diba. Judiyo ba je jagi udile, jagi udile ole monanore hide jurut guri bodole bodole punyo chetonagan jagi tele bala seba. E janye ode judi punyo somajore sompadon, punyo sompod ba punyor mitro, punyor bondhu judi jokkol judi guri paro de oi, tahole ei punyor bondhubo tomare, punyor somajjebo tomare gom odi nibogoi. Tumi hoda hono to duri suni suni ejot do, gom manjor loge bile berele padi bagot pai, o manjor loge bile ladi bagot pai, o. Changmane honne de, ei senotte sei punyor bondhu loi, punyor sompotti loi hide thana, se lokke loi thebala chesta guriba, se lokke loi thene te jinganore sugi guri hadebala seba, mui ar senolla bella masur hoda batta no holunga. Edokkon jabot hoda batta hone hoi jodi tomare kinchit matro jodi upokar guri palle, tahole mon nischoi punyo obo. Ei punyo sah joma joma dara tubeye danomoy silomoy bhabanamoy punyo rasi tomar bekkunor uddije mui dan gorongor. Eh, ebong bego sejendi mui sroddheyo Kusola Priyo Mahathero Bhante somotto iyot tubo iye bek songhor uddesye noto sire bondona gorongor. Te se loge toma sidu mor jomo tubiye punyogani dan gurinei guri, mo punyogani tumi jahate pene pei, ei tujungula adamot aro Bharotot jara jara upoyogi tomar bekkuno uddesye mo danomoy silomoy bhabanamoy punyo rasi bitoron gurongor. Tumi mor ei punyo pholani pene pei sugi oiyo, dugottun uddor oiyo, ontime jahate nirban sakkat guri paro, ei asha kamona gurinei guri mor badi hodani chitte uddesye dilung.